𠊎面啊，哪會割个啊？哪會割啊？用割啊啦，割个厚个外面个咯啊。Jadi賣萬八dolar啊，係賣賣見你咧啊，你聽見賣見你咧。食好好啊，个菜愛愛加托，愛食豬肉啊，愛食雞肉啊，愛食煎雞，愛食煎鴨，愛食臘鴨，愛食臘豬啊。愛食紅豬肉啊，每日都愛甲你講，愛數你放咧，tetap食好好啊。Tapi𠊎食毋過，𠊎食做到个食啊，慢慢毋過，又散呆，又無出力啊。Tapi出力个食，𠊎食最散呆个食，哎，hanya，你看𠊎hanya幾點，你都已經做得了啊。嗯？原來食飯時間來分佢，啊，毋好乜好來。Pokoknya𠊎食得做到得最妥當个，萬人食恁多人。𠊎食个，因為頭洗毋到，水都毋到。啊？ Tapi你都生咁大病，tapi你都使驚我係無？恁有頭係啦。你看𠊎前面寫，𠊎頭家又對𠊎恁好，啊？𠊎落到緊，𠊎吂識分𠊎頭家講過一句，啊？該樣樣做事，做事該樣早早有講好愛做，把人家也想。愛衝啊，食个食，食食。那頭家你明白，你做你衝，那你做你食。啊，幫你看。哎呀，這個是。你對𠊎好，𠊎也知道。Grande，grande。你毋係grande，𠊎識了呀。Grande。你講麼个哩？無恁多識。無食，食。哦，食，哦。無變𠊎日日食香蕉，你做麼个啊？Malam kawan，malam juga。無食甜無講。無愛食甜。我甜鳥你真無？真好甜鳥。真好甜鳥。落奶。落奶，落燒水。落奶燒水呢，落啊。Lam lam kai hoi, long sai hoi.𠊎就燒了出來，無想到。但係狗粿以為愛添料咯。𠊎毋敢食狗粿啊，狗粿毋敢食啊。𠊎衝狗粿啊，過去做麼个啊？毋會食，毋會食一滴咯。你無食生食啦，食生食哦。你看無博人啊，啊，你食生食。Kau masak mi kah? Oh, ya udah.Q Q一下無咧啊！你恁樣講我準，係話毋敢恁多食，差不多也無食。因為𠊎無博人啊，𠊎博人，𠊎都係衝佢食，因為無博人。Ai khâu cái chân nó yang ai cho bé ẻo, biểu cái đó chân.你看𠊎。Tầm ngay cày chân này chụp cày rồi đó. Như tôi hiểu cày mó hả? Như tôi bộ chân này hiểu cày mó hả? Mô tặng trời con cày cái.你都有看𠊎這恁久Facebook對，你看selama，你看𠊎已經做著對，你有看𠊎詐著人無，你看。有。你識看𠊎詐著人無，你看嘛。𠊎恁仰啊，了日啊。就係賣了日啊。恁仰了日个已經啊。係講國內是呢度苗律就最好，你看佢就交博人啊。Ngắt theo cái dân chọn kèo tím mà cái à.師傅噯，𠊎平超愛來，hello平超。平超無幫到人啊，平超也真有計个。版本無幫。隨時來了無幫到人，平超。你聽𠊎講吶。因為个人隨時愛來个話，送你下，你係50歲个60歲。你係个60歲个話，你个已經。你个下个身體生恁仰。你莫stress，博人毋會stress。个博人係你先知道，本來𠊎哪知道啊，毋會stress無頭。最後你个，𠊎跟你。你身體一下變恁會發夢啊。也𠊎會發夢啊。吶，該博人𠊎都講，差博人𠊎發夢你知無啊？𠊎發夢𠊎面个啊。割出來个啊，厚个啊，外面个啊。个久𠊎面恁粗粗，割忒个面，這下𠊎面个，分人買忒了，你知買幾多鐳啊？𠊎面dia分佢買忒dia ship。欸，萬八dollar啊？萬八dollar啊，你講愛算佢，有夠dollar个哦。Jadi𠊎話个，你講愛買𠊎面，𠊎面會割分佢，厚个外面个。Jadi𠊎面講𠊎面無忒都講啊，𠊎面無忒都，發夢𠊎面無忒都啊，𠊎你愛買幾多鐳。Yang萬八个，萬八𠊎會割都，𠊎个單純割都，割都厚个面。Jadi厚个，个langsung分𠊎鐳，个數，langsung分𠊎鐳嘛。分𠊎鐳个，个鐳个，無看到，無看到dollar，tapi看到鬼鐳啊，个久nya ma𠊎个，自家你知都。𠊎歡喜死哦，笑笑啊，个微微啊，个。个萬八dollar个，微微啊，你知个分𠊎少鐳啊，个淨淨个，你知幾多鐳啊，3000啊。3000 tun啊，少鐳啊，3000。𠊎講你都分𠊎，萬八dollar，分𠊎3000 tun，你分𠊎都無講啊。Jadi个3000你知分𠊎，分𠊎都講都啊。𠊎面啊，哪割个啊，哪割啊，用割啊，割个厚个外面个咯啊。Jadi賣萬八dollar啊，係賣賣見你个啊，你聽見賣見你个。啊，𠊎先用發夢都。發夢都𠊎鐳个，𠊎夠都个，𠊎正會算啊。Nya ma萬八dollar，𠊎哪夠啊？意思啊，夠出印尼鐳啊，要三百零juta，nya ma，三百零juta啊！萬八dollar，講𠊎算哦，講𠊎算哦，講𠊎夠300零juta，講𠊎會現死哦，講𠊎就毋使做嘢了，屌你媽，𠊎300 juta抬等哦，講。𠊎知百姓个無買在啊，像啊，八毛个東西咧，錢到你百姓个買無。該半毛意思啊，八毛哦。啊，𠊎先用講嘢聽啊，八毛呀。𠊎面哪個角，啊，你哪個角。割啊你殺，𠊎最後个回應，𠊎變無喺度講，𠊎最無喺度。啊？Mimpi apa itu？𠊎真毋知話，到尾𠊎面會有，我都係話。買面咯，啊，麼買藥哦，買面咯，𠊎哦。萬八dollar，𠊎記得萬八dollar哦。該dollar呀，該dollar可能毋係dollar，𠊎可能該鬼鐳，sebenarnya可能鬼鐳。你看這價錢，你佔我可能鬼鐳，毋真正个鐳，毋真正个dollar，dollar應該更低。啊，可能鬼鐳。Jadi tak sempat。𠊎知你賭，賭毋賭，你賭啥个得毋得，𠊎知若生死，𠊎个夢都係恁樣發著。可能𠊎毋識發到，所以差不多也mungkin𠊎做忒hot。Jadi asal𠊎想，𠊎想，𠊎驚𠊎愁了𠊎。講面𠊎想無。理由𠊎想無理由。你就想。Oppa，oppa，hello oppa。買食條吊柑呢，擺吊柑。𠊎食肉食飽了，𠊎想毋買食肉。斬多啲啲，肉肉肉咧，𠊎毋買去食了，𠊎愛雞一隻。該多食肉食毋好。𠊎看有講，𠊎吊柑，無𠊎條街，𠊎吊柑呢，也毋係叫台，叫台。你先叫把領袖做一份買呢。越下買，越抬，越加浪。嗯，𠊎就食肉咧，食忒多肉juga無好哦。Makan daging pun tidak enak juga，jangan banyak makan daging。啊，你聽佢人前啊，哥毋認。你聽𠊎頭該所話，打哥談講。𠊎條吊柑食。你聽佢話毋過談講。該把子買恁靚，你聽佢呢。Tapi jenisnya。𠊎mulai恁多哥毋買，一半買。靚靚哦，一半買講，大大粒个。一半買係靚哦，落去到哦，重痛你哦，該面哦。講知燒包該痛你哦，講呢，講毋來佢。分𠊎人食知，在𠊎轉正。係無？𠊎毋知你交著老公吂，𠊎食到毋知佢話。會講𠊎吂交老公你哦佢。噯。𠊎毋知。你交老公無，你交著老公無，𠊎知係壞正打無啊哈。𠊎認𠊎心肝毋你哦，你壞正打無啊哈。噯，該𠊎吂交老公係。𠊎隔買床，該下今晡恁樣講呢哦。哈？𠊎買床，下今晡恁樣講呢哈？哈？啊，金寶姐，你个妹仔有夠力，無夠力就生你出，無生你出，你會知了。條間咯。喂，靚咧。啊，你靚。喂。𠊎去該搬又生特別，佢敢來哦。敢來啦，可以。想講？敢來啦，可以。佢敢來啦。 用麼人開咧，師傅？ 敢來啦，你毋聽佢，買緊愛接料啊，聽得啊？啊。 喂，用麼人？啊。 你無再斬知啊，學習得當知，學習得當，又佢敢來啦，啊，麼个開啊？ 開嘛。 啊，開有係啦，好係啷啷，你分黑忒了。 𠊎在Korea呢，師傅。 恁樣Korea？ 毋係，𠊎在做飯店有啊，師傅。 哦，你Korea係麼，係麼Korea，係南韓係北韓？ 𠊎也有哩啥？ Berarti南韓，南片，南韓，北韓，berarti北韓个Korea，南韓berarti selatan。哦，berarti你Korea Selatan啊？ 係話。𠊎想無變，恁樣睇師傅買好。 哦，有得兩三分片啊，有得來，得來，𠊎搬佢去。 係話，恁無講啊𠊎。 小生呢，你兩班人个小生啊，你從來，俺原來就從海外人恁樣出來啊，哎喲。 麼个點可能恁樣面恁闊啊？ 麼个就係你過來恁樣做多久咯？ 你愛8萬1啊？ 𠊎用8萬1全全去嚇。 係話。 佢過來啊，到這去。 啊，好多類去啊，師傅。 200條夠無？ 你擺你看啊，𠊎見到了。 哦，你應該講啊，200條夠無啊？ 200條？毋係，30條。 你講夠去。毋係。有啲你講過了，你講過了，你做分佢講得啊，都係个啦呗。 係來時數目都毋係个啦呗哦。 有啲人家係毋係一隻月做一到呢度个啦，過來啊。 25條啊，師傅。 25條？ 啊。 恁細咧，𠊎好毋會睇啊，吼。 毋會到睇啊，毋會到細啊。 25條兩隻月50條，四隻月當然100條，本錢毋係100條，𠊎可以啊，都存類啊。 本錢毋係100條，師傅啊，了好幾百啦。 該麼个啊？ 本錢所費量毋係嘛，該啊，生意去到馬來西亞轉去，該passport都容易得了。 哎，用visa嗎？ 毋係。 哦，去過來啊，毋係用visa？ 這也有啊，師傅，也不老啊。 哦，你這去个不老，毋係正當个大小肚个哈？ 毋係，毋係所。 哦，該係該小肚个數啦，係。 係話，你無食酒啊，師傅？ 食酒包煙也無，麼个也無。 往擺𠊎新年還沒算命啊，你毋記得𠊎哦，做麼？忒多年啦，你毋記得啦？哎，𠊎，你看見了。 𠊎跟你講，這𠊎做客真个多，就係𠊎毋記 得了，你有看到啊？ 係話。𠊎係話42啊，走路去啊，毋係1942啊？ 啊，1942。 1984年出世个，佢大𠊎一歲啊。你講你50歲，𠊎無騙你，𠊎兩班到，𠊎都還在堵下去啊，亂班啊。 哎，三九，𠊎先有你師傅，cuma𠊎愛說tegur你，因為你hanya media sosial了哦。Cuma你恁樣，你講你買該款了，𠊎先年買該款啊了，tapi𠊎無收你。𠊎啊，你做了，今晡𠊎啊，你做了，𠊎做到賣面了啊。 哦，你做到賣麵了，還賣雞飯，收分啥師傅？𠊎驚你收為七轉彎，𠊎無騙你。 𠊎啊，你个雞飯了，毋一樣師傅。 叫那雞飯，問那樣。 佢啊，你dit還無烤肉啊，師傅，烤肉kan還無燒豬肉，用人單下夾一息來用啊。 哦，tapi𠊎哩係，𠊎頭家个雞飯係很鬧哦，一日上下賣7000零盤啊，工人个手還切到啊，鬧人鬧人。 哦，這收你个師傅。 𠊎哩啊，𠊎做學，𠊎學个變雞。𠊎跟五點行，五點行，𠊎學个變雞。啊，个變雞差毋多分𠊎學好了，啊，个𠊎學个用个變豬了，哩哩雞雞吧，个叉燒了，semua𠊎belajar啦，哩好啦。 个叉燒𠊎曉，cuma个變雞哩，𠊎無麼分辨啊，該相對了，𠊎又無來食。𠊎學恁多了師傅，𠊎做了恁多restoran。 哦。 Cuman了，𠊎這學到麵个了，𠊎都無去到啊，該个話，𠊎毋知了。 哦。𠊎就要慢慢學，𠊎頭家講怕你學个，你毋會做麼樣。 Tapi你學个，就你學到來，恁多用个東西。 𠊎頭家講，𠊎个手藝了毋會含食啊，你做你學个。𠊎手學，𠊎手路，𠊎手尖，學沙鉗啊、尿鉗啊，麼鉗麼鉗，𠊎比出个。Cuma𠊎毋識，你講。Thằng mà𠊎鉗啊，你个尿鉗啊，慢慢尖，尖你尿鉗，你沙鉗。尖啊，佢講，係啊，該個紅錐，該種錐啊，轉到，哦，𠊎知，𠊎講。 哎，強，強，師傅。𠊎先年學馬來西亞个變雞了啦，你个雞飯了。 Cuma𠊎頭家个雞飯吧。 去過馬來西亞。 𠊎頭家个雞飯呢，完全鬧到別个，一三年來食个，一二年也恁多來食个。 哎。 Kon pun yang ngalap，哎，ya，分明。Kita sa，kita sa dia，ya，都去尋，𠊎都nhiều，𠊎都有人食飯个喂。真多朋友講，哎喲。Ngalap个啊。 𠊎樣來，無多久韓國个呀，就問，𠊎吂曉去，吂曉轉。哦，係。Maka𠊎先年去，係講係𠊎又問𠊎都去，也問咯，係雞飯个樣。 哦，但𠊎轉來又想到本錢，𠊎去韓國做一下，係吧？ 韓國係恁多樣式好做，佢有perkebunan，佢有restoran，tapi係講最好了。Restoran最好啊。 最好呀。 佢有破雞个啊，破雞个啦，也落咧，你去。韓國个鐳最大，要到大，你比如講，𠊎看，啊，不要韓國鐳，𠊎去看。最大要到大， 韓國鐳5萬啊。 啊，不要，不要，5萬。 韓國鐳5萬。 你有睇5萬个， 𠊎看啊。 哎喲，𠊎毋識看過韓國鐳啊，你也毋愛看哦，哎喲，啊，喂喂。 韓國鐳這下，𠊎出到1萬，手上拿出到1萬。 哦，手上拿1萬，該1萬買買東西到誒。 嗯，這1000。 啊，該1000買一麵買到嗎？ 啊，你係該類一種人，像人呢，就無見大啊。 哦，麼个5萬盾樣可以買買東西恁多，你講？ 5萬盾𠊎biasa用一隻禮拜啊。 你買恁省，省个都買，哎喲。 該你乜買5萬盾，該5萬盾呢？ 1萬盾都買兩包菸。哦，1萬盾買兩包菸，𠊎意思講這5萬盾交印尼鐳，交出幾多鐳來？ 500，500，500，5000咯。 哦，5萬盾還交出500，5000个啊？ 係啊。 有呀，媽的，印尼鐳，萬萬貴鐳啊，哈，胖了點，係的。 有意思嘿。 哎喲，你講5萬盾啊，樣係講佢布條賣一面都利利解解，都係賣你都三包都三分都會賺到夠財產賺啊！ 還有夠拿師傅印記呢。啊，你係你愛食酒啊，你這燒酒人真會醉死人啊！ 係啊。啊，不要，不要。這還你愛看無買進啊，不然你分人家就不愛看个人辦呢，頭先我跟你講，無出發發，無看無買進个話咧，你買對無賺無。 你愛幾把啦呀，你也買彩票無啦？ 哦，該買東西。你个萬盾啊，不應該忘記，你是看過看个咧，你个無出拿咧，哎喲，對不對？哦，係啊，蘿蔔有絲啊，藍色个，哦，係，呀，有做，有做， 青色，你做啊，藍色。 啊，我就又挑戰了啊，我這樣子咯。 笑我呀！ 哎呀，我就怕怕，我變得看不會勁了，看个啥都看錯了。哎呀，我不能笑死啊！哎呀。 都在哪mang有藍色个，个1000个藍色啊？ 哦，1000个藍色啊？哦，我看錯了，對啊，我冇講弄清楚誒，冇看清啊，冇就真真个冇个，我騙你就真个看錯了。哎喲，莫个笑到𠊎貪心个都用起來，你个笑个，啊，把它mang个平啊，你个笑个，你莫呐，你把它目珠目，你把它眼个，還買啊，目目眼明上到用啊，你笑笑莫忘哈，莫笑你呐，忙老啊，莫搞啊。你也看相看買房。 人來。 啊，你朋友賺啊嘛？ Tapi啥？𠊎tiba-tiba，𠊎tiba-tiba𠊎出了𠊎把地有人賺了，𠊎毋會打了咧，師傅。師傅。 好好好，你今日有人賺，𠊎就是，OK，OK。 OK。明𠊎敲，師傅𠊎應叫別敲。 係啊，分𠊎大埋得啦，係啊。啊，你大埋敲先，師傅。 好好好。佢笑𠊎咧話啊，莫笑𠊎啊，應該佢冇做夢就定喺度殺人焚燒啦，係啊，不如做嘅，你都啥困難那邊你有啥搬遷會攞係咪？你都啥困難那邊搬搬冇攞，你沒有老了。𠊎先休息到各位，誰有冇愛小隊友講來做事？Thì đều ăn năm hòn ăn rồi sẽ, ấy, bánh hòn hay năm, năm hòn ho, năm hòn, hòn kết. Hòn kết à, hòn này, cái thì bóng hòn, hòn lăng lăng. Mòn cái hiểu này, ăn dặn, ấy, ship theo ấy hiểu.Xíu xíu á. Tao theo hiểu, ăn rồi sẽ hòn kết mày si ăn siang, gạo ăn gì si mổ cũng hòn kết mày nhà thế đó. Tapi ngai khon nyan nyin bai, tapi hòn kết mày yong.Saranghaeyo, ya. Saranghaeyo. Sifu apa kabar?Baik.𠊎，一人𠊎做人80。32424。Sai sang, sai sang. 該再上來。啊，你唱啊，你唱，你去搵了，毋會分漢傑妹敲走，𠊎都毋知你，漢傑妹係恁樣搞緊你人啊。Tapi漢傑妹無信了，完全拍到了，老个舒服能拍啊，你好啊。你分佢一下講个salah，𠊎有意思，這還無騙你，哎喲。Tapi佢毋敢講啊，佢曉講个你吼。韓國，你去到韓國个，你係去北韓，你北韓，你問南韓佮北韓，𠊎毋知人樣隔別。Tapi北韓儕係無搞media sosial，佢還係得喊做麼个，佢還係無bebas啊。佢北韓个地方、佢南韓个地方个。在北韓个地方个，恁在過个个人，佢个pemerintah dia辦正當硬佢个人民，係你做錯啦咧，替公一點啦無多國。你一部下人做錯啦dia，你一生人做錯啦dia，你一部人都行刑，你隨人望晒，恁儕个條理恁得人驚。Korea Utara namanya lah，係話个北韓話，北片个話。个南片个跟美，南片个佢親近美啊，北片个佢親近中啊。佢親近中摎俄羅斯，都佢都毋會到人。佢南朝摎北朝个。个北朝就較得人驚，因為个總統咧恁狠心。你只少做錯啦，你頭那都分斬啦。莫講麼个佢部下个人做錯啦，連佢部下个人佢都送分狗食啊。个狗仔餓三日都無食，送分狗仔咬死。Tapi佢國家恁大國大，佢个人民佢辦正恁硬。太恁大恁做得分厥个人民快樂。Tapi佢个人民你看。無講bebas sai。你又分你bebas sai，sorry是𠊎都毋。恁樣像印尼啊，可以罵pemerintah了啊。你恁講pemerintah，你夜頭睡目佢跌啦，無分你連人命都無啊。你敢kritik个pemerintah，个pemerintah尊敬長个pemerintah啊。佢無bully你麼儕，佢真正个對了啊，都無多講个啊。Ada喊做北韓。北韓佢親近中啊，俄羅斯啊。俄羅斯、中國，佢个大國摎佢朋友。Tapi个中國也係得人驚啊，你分佢核子，做美國辦毋敢攻打佢。你敢攻𠊎去無，敢。美國辦正个，驚佢驚到當辦人情个。你無看个nuklir个，个放啊tombol所無个就敗做堆啊。故所佢个摎南韓个，兩儕無麼个好。Sebenarnya放擺个佢係一隻Korea嘛。這下來佢分開。平壤摎个首爾啊，無幾多遠个，首爾。平壤摎首爾个，無幾多遠个。無2000公里啊，佢位所啊，邊邊。無500公里𠊎想，平壤摎个首爾。个ibu kota無幾多遠，邊邊sebenarnya。Untuk个Korea Selatan个，个南韓啊，毋係个北韓啊，南韓啊。比方个過路債用啊，你買東西過路債个，上個个用現个。今佢查个，用个mata mata，用个婆个。今該用愛金融，恁仔燒。麼个意思你講愛仔啊，為啥你想愛講。你想愛講啊，無時間你幫愛幫分仔啊，想愛。麼个意思你講个dewa besar，你想个想个，一，你愛知你想个，感覺。你恁敢講个dewa besar？嗯？你想个？Dewa besar大仙啊，係大仙啊，kawan。你想个想个，一、二、三，𠊎無想，你毋會播个。你恁敢講个大仙，無命了你哦。不變啊，翻做外國了咧。你做得講，來到這，你從sukat都無肯來，tutup live atau你block來。Misalnya lah，你daripada你講，講个。你都罵𠊎來呀？你聽認真啦，你一部分个牧師鳥啦，你毋使來台北，來買聽。Mana? Tangkap ikan kah? Tangkap ikan kah? Ini dia tangkap ikan.Oh iya, mau. 這個3500。你講𠊎頭家个店个都提緊。哎，你錯了。無人啊，𠊎睡目時節啊，𠊎時間到了。你無問𠊎有正事無啊？哎，你毋愛問，你愛先開到啊。𠊎去睡目了，𠊎無你都啥講，再問了啊。𠊎無講到最尾，𠊎時間到，𠊎目珠成日都睡目了。最尾無講到，下尾無講到。師傅，雞粉兩盤來，兩盤來。𠊎毋知个雞粉兩個，你莫問𠊎，𠊎毋分明。你係這個你問佢啊，𠊎無打理人插人个頭路。𠊎這個頭路，𠊎都打理毋著。你看𠊎頭家个地址，變个，𠊎拉到你死你。你可以喊你拿上一個呢，你衝啊，shit你來鳥啊，𠊎添鳥又呢。慢慢摸吧，摸，𠊎好了，𠊎毋愛摸，莫講出來。Kamu lagi apa? Halo. Belum tidur ha? 𠊎開頭𠊎噓嘛。今晡。𠊎今晡今嘛𠊎什麼？但个个喊為今个。家用計一品米咧，佢分你个一隻爆嘛，都𠊎無記性。毋係啦，大家做學學个，毋使講，記性手作業，个人來講話。你係自家做學學，記性分佢，𠊎朝晨又無看𠊎啦，分費家。𠊎想个，記性分佢，𠊎毋問。睡目。哎，好哦。Ya，bye bye kawan。OK。頭做人咧，頭做事頭做，5點吼。5點嘛，5點个嘛。